ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܠܐܟܐ ܝܘܚ ܡܛܝܐ محور ܕܚܠܩܬܢ ܕܐܕܝܘܡ، ܒܣ ܩܡ ܕܢܐ ܚܠܝ ܐܙܚ ܚܙܚ ܐܘ ܬܫܪܪܐ ܕܡܨܘܬ ܒܘܬ ثقافة التطوع ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ أهمية ܕܝܗ ܘܡܘܕܝ ܝܠܗ فائدة ܕܝܗ ܓܘ مجتمع ܕܝܢ. ܐܝܬܠܢ ܬܦܩܬܐ أكيد ܡܢ ܐܪܚܢ، ܒܣ ܩܡ ܕܢܐ ܐܙܚ ܚܙܚ ܐܘ ܬܫܪܪܐ ܘܐܝܬܠܢ ܕܝܪܬܐ. ܡܪܕܘܬܐ ܕܢܕܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܪܡܙܐ ܫܪܝܪܐ ܘܥܒܘܕܐ ܥܠ ܚܝܠܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܘܥܝܪܘܬܐ ܕܗܕܡܝܗܝ. ܟܕ ܢܕܘܐ ܝܠܗ ܐܣܐ ܩܐ ܒܢܝܐ ܟܢܘܫܝܐ ܚܠܘܨܐ ܘܡܥܙܙܬܐ ܕܥܘܕܪܢܐ ܐܢܫܝܐ. ܟܕ ܡܪܕܘܬܐ ܕܢܕܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܚܕ ܥܒܕܐ ܦܪܕܢܝܐ ܥܕܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܛܟܣܐ ܓܡܝܪܐ ܒܢܝܐ ܥܠ ܪ̈ܫܘܬܐ ܘܡܗܝܪ̈ܘܬܐ ܕܫܩܠܝ ܣܗܡܐ ܓܘ ܡܩܪܒܬܐ ܕܫܪ̈ܝܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܠܐܣܩܘܬ̈ܐ ܟܢܘܫܝܝ̈ܐ. ܡܪܕܘܬܐ ܕܢܕܘܐ ܝܠܗ ܨܒܝܢܐ ܝܬܝܐ ܘܥܝܪܘܬܐ ܓܘܝܬܐ ܕܙܝܦܝ ܠܦܪܨܘܦܐ ܩܐ ܡܩܪܒܐ ܥܕܢܗ ܘܦܘܠܚܢܗ ܘܡܗܝܪ̈ܘܬܗ ܘܢܣܝܢܗ ܩܐ ܬܫܡܫܬܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ ܘܡܛܘܪܘܢܐ ܟܢܘܫܝܐ ܕܠܐ ܣܦܪܐ ܦܘܪܥܢܐ ܙܘܙܢܝܐ. ܟܕ ܓܪܐ ܕܢܕܘܐ ܓܘ ܡܩܪܒܬܐ ܕܬܫܡܫܬܐ ܘܡܪܒܝܬܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܝܠܗ ܡܪܒܝܬܐ ܐܡܝܢܬܐ. ܟܕ ܦܘܠܚܢܐ ܕܢܕܘܐ ܣܢܕ ܠܕܘܠܝ̈ܬܐ ܓܘ ܓܝܓܠܐ ܕܡܠܦܬܐ ܘܚܘܠܡܢܐ ܘܢܛܪܬܐ ܕܡܚܕܘܪܐ ܘܐܝܠܐ، ܘܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܒܨܪ ܡܢ ܝܘܩܪܐ ܕܥܠ ܐܩܢܘܡܝܐ. ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܡܥܙܙ ܡܗܝܪ̈ܘܬܐ ܕܥܠܝܡ̈ܐ ܘܒܢܝ ܟܢܘܫܝܐ ܚܠܘܨܐ. ܡܪܕܘܬܐ ܕܢܕܘܐ ܝܠܗ ܐܘ ܚܝܠܐ ܕܡܫܚܠܦ ܐܣܩܘܬ̈ܐ ܠܦܘܪ̈ܣܐ ܘܒܢܝ ܦܩܘܕ̈ܐ ܘܡܫܚܠܦܢ̈ܐ، ܘܣܢܝܩܬܐ ܝܠܗ ܠܡܕܟܘܪܐ ܕܦܪܣܬܐ ܕܐܗܐ ܡܪܕܘܬܐ ܘܪܥܝܘܬܐ ܓܘ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܒܬ ܡܥܒܕܐ ܠܢܛܪܬܐ ܕܟܢܘܫܝܐ ܘܡܛܘܪܢܬܗ. هذا العمل عمل إيجابي. ܐܗܐ ܦܘܠܚܢܐ ܡܣܝܡܢܐ ܝܠܗ ܘܛܒܐ، ܘܐܢܐ ܒܪܥܝܢܝ ܫܒܪܐ ܐܢ ܦܐܫ ܡܓܪܘܣܐ ܥܠ ܦܘܠܚܢܐ ܘܡܫܡܘܫܐ ܟܢܘܫܝܐ، ܐܦܢ ܒܐܘܪܚܐ ܠܐ ܚܕܪܫܝܬܐ، ܒܬ ܒܢܐ ܓܘܗ ܚܘܒܐ ܕܐܬܪܐ ܘܒܬ ܡܣܝܡ ܒܠܐ ܥܠ ܕܘܟܬܐ ܕܝܠܗ ܚܝܐ ܓܘܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܚܙܐ ܒܚܘܦܛܐ ܡܬܡܘܙܐ ܓܘ ܕܘܟܢ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ، ܒܬ ܪܓܫ ܒܐܢܢܩܝܘܬܝܗܝ ܘܒܬ ܡܚܫܒܢܝܗܝ ܐܝܟ ܒܝܬܐ ܕܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. المفروض التطوع يصير من داخل الأسرة. ܓܪܓ ܢܕܘܐ ܐܘ تطوع ܡܫܪܐ ܓܘ ܒܝܬܘܬܐ ܘܠܐ ܐܚܟܝ ܚܕܐ ܒܝܬܘܬܐ، ܓܪܓ ܟܠܝܗܝ ܒܝܬܘܝ̈ܬܐ ܣܙܓܪܝ. ܐܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܕܠܝܬ ܚܘܝܕܐ ܟܢܘܫܝܝܐ، ܘܐܗܐ ܡܪܕܘܬܐ ܡܨܐ ܐܢܫܐ ܒܢܐ ܠܗ ܓܘ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܘܒܬ̈ܐ ܨܘܒܐ. هذا له تأثير. وأكيد ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܬܪ ܡܐ ܕܚܙܐ ܠܢ ܐܘ ܬܫܪܪܐ ܐܝܬܠܢ ܬܦܩܬܐ أكيد ܒܐܪܚܢ ܥܙܝܙܐ، وأكيد ܒܗܘܝܐ ܡܢ ܚܒܪܬܝ مريم. أكيد ܚܒܪܬܐ ܡܪܝܢܐ، ܪܒܐ متحمسين ܝܘܚ ܕܡܫܪܚ ܐܗܐ فقرة، ܡܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ موضوع ܕܝܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܘܬ التطوع ܘܟܡܐ ܝܠܗ ܐܢܢܩܝܐ ܓܘ مجتمع ܕܝܢ، ܝܢ ܟܡܐ ܝܠܗ مهم. ܩܕ ܗܡܙܡܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܬ ܗܘܐ ܡܢܢ ܡܝܩܪܐ ܪܝܘܢ ܥܝܣܘ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܡܫܬܐܣܢܐ ܝܢ مؤسس ܒܝܬ ܥܬܩ̈ܐ ܕܒܝܬ ܒܓܕܝܕܐ ܝܪܬܘܬܢܝܐ ܓܘ ܚܡܕܢܝܐ ܒܓܕܝܕܐ. ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܡܝܩܪܐ ܪܝܘܢ. ܩܕܡܬܘܟ ܒܪܝܟܬܐ ܘܩܕܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܠܟܠܝܗܝ متابعين ܕܝܕܟܘ، عراقية سريانية. ܒܫܝܢܐ. ܕܗܘܬ ܒܣܝܡܐ ܚܝܠܐ ܚܝܠܐ أكيد. ܒܥܝܢ ܒܩܪܢܘܟ ܒܘܩܪܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܘ ܡܐ ܝܠܗ مقصود ܓܘ ثقافة التطوع ܘܡܐ ܝܠܗ أهمية ܕܝܗ ܘبناء مجتمع ܕܝܕܢ؟ أكيد، ثقافة التطوع ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ ܝܠܗ، ܘبصراحة لأنه ܐܢܐ شخصيا ܟܡ ܓܪܒܢ ܝܐ مجموعة من شباب خاصة ܐܓܕܐ ܕܝܪܢ ܠܡܬܘ̈ܬܢ ܕܝܘܐ ܟܒܥܝ ܡܢܢ إنه ܕܡܫܓܠܚ بدون أي مقابل، لأنه ܡܬܬܢ أكيد ܐܝ ܥܙܝܙܬܐ ܝܠܗ، فثقافة التطوع ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ إيجابي ܟܐ ܝܗܒܠ ܠܗ ܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܢ ܟܗܘܐ ܕܐ منطقتܗ، ܐܢ ܟܗܘܐ ܕܐ ܚܒܪ̈ܘܬܗ، ܐܢ ܟܗܘܐ ܕܐ بلد ܕܝܕܗ بصورة عام، وأكيد ܟܐ ܦܠܛ بنتائج ܚܬܝܪ̈ܐ ܘܒܣܝܡ̈ܐ، خاصة ܐܢ ܟܐ ܡܛܒܩܚ ܠܗ ܒܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ ܘبمفهوم ܕܝܕܗ ܠܐܪܥܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܬ. ܕܐܟܝ ܡܨܚ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܝܢ عمل تطوعي، ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܝܗܒܠ احتياجات ܕܐܢܫ̈ܐ ܝܢ ܝܗܒܠ ܣܢܝܩܘ̈ܬܐ ܕܐܢܝ أفراد ܝܢ ܣܢܝܩܘ̈ܬܐ ܕمجتمع؟ أكيد ܕܐܝܟ ܕܟܐ ܡܐܡܢܚ إنه ܟܠ ثقافة ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ إيجابي ܒܓܘܗ. فثقافة التطوع ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܝܠܐ ܒܣܝܡܐ بصراحة، خاصة ܐܝܡܐ ܕܟܐ ܡܫܓܠܬ ܠܗ ܡܢ ܟܠ ܠܒܘܟ، ܓܕܪܬ ܚܝܠܢܘܬܘܟ ܒܓܘܗ. فأكيد بداية ܚܙܬ إنه ܗܝ ܒܓܗܘܐ، لكن ܡܒܬܪ ܡܐ ܕܓܙܝܕܝ ܐܢܫ̈ܐ، خاصة ܡܐ ܕܟܗܘܐ بمجتمع متقبل هذه الثقافة، خاصة ܚܕ ܡܢܕܝ̈ܢܐ إيجابية ܟܦܠܛܝ ܠܐܪܥܐ. يعني ܐܢ ܟܗܘܐ مثلًا زراعة ܕܐܝܠܢ̈ܐ، تنظيف المنطقة، هذا ܟܠܗ ܟܡܐܬܪ ܠمجتمع، ܟܝܗܒܠ أهمية. يعني ܕܪܚ ܟܝܗܒܚ مثال بسيط، ܐܚܢܝ كمناطق ܕܝܕܢ ܐܓܕܐ ܕܝܪܢ، ܚܝܠܐ شباب ܕܝܪܗܝ ܡܫܘܓܠܗܝ بمتطوعين، ܐܟܐ ܒܓܕܝܕܐ، بنظافة مخلفات ܕܟܡ ܬܪܟ داعش، بزراعة، يمكن ܒܡܫܬܘܝܐ ܕܐܝܠܢ̈ܐ بأبسط ܡܢܕܝ̈ܢܐ، ܐܢ ܟܗܘܐ ܝܠ̈ܐ، ܐܢ ܟܗܘܐ ܒܢ̈ܬܐ، ܪ̈ܒܐ ܘܙܥܘܪ̈ܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܟܡ ܚܙܚ إيجابيات ܕܡܒܬܪ فترة، إنه ܕܗܐ ܐܢ ܟܓܝܠܚ ܚܙܚ إنه ܟܠܝܗܝ ܟܦܝܫܝ صور وذكريات، لكن ترك ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ بصراحة ܠمنطقة. فعلًا. وإنه ܗܘܠܗ مساهمين ܕܕܥܪ ܐܕܐ شعب ܠܐܝ منطقة. فعلًا، أكيد. ܐܕܐ ܓ̰ܗܘܘܟܘܢ ܐܘ ܦܝܫܠܐ ܨܘܪܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ أكيد، ܘܦܝܫܠܐ ܢܫ̈ܐ إنه ܩܫܝ ܡܢ ܦܝܫܠܐ ܘܚܨܠܐ ܐܕܐ داعش ܘܥܠܠܐ ܠܒܓܕܝܕܐ ܚܙܝܠܐ ܐܕܐ خراب ܕܒܪܐ ܠܗ، ܘܕܗܐ ܐܡܬܝ ܝܥܠܚ ܠܒܓܕܝܕܐ ܚܙܚ غير ܡܢܕܝ، ܚܬܝܪܐ ܘܪܢܕܐ بنفس الوقت. ܐܢܐ ܒܥܝܐ ܒܩܪܢܘܟ ܗܡ إنه ܐܝܡܐ ܝܠܗ ممكن أبرز ܫܘܠܢ̈ܐ ܐܝܒܐ ܢܫܐ ܦܠܚ ܓܘܗ تطوع، إنه عايف ܒܓܘܗ بصمة وبتأثير بنفس الوقت. أكيد، ܟܠ ܢܫܐ ܟܦܝܫ ܐܕܐ قرار ܕܟܕܝ ܟܐܡܪܝ ذاتي، ܦܠܛ ܡܠܒܗ. يعني ܐܝܬ أشخاص مثلًا ܚܙܝܠܐ إنه ثقافة ܐܗܝ ܝܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ مهمة بحياته، خاصة ثقافة التطوع. ܐܚܢܝ ܡܚܟܢ عن ܪܘܚܝ ܐܢܐ شخصيًا. يعني ܐܢܐ ܡܩܡ 2014 ولحد ܐܝ لحظة ܟܡܫܓܠܚ متطوعين ܐܚܢܝ، ܐܢܐ ومجموعة من الشباب. ܦܩܡܝܬܐ يمكن ܟܗܘܚܘܐ ܡ شبيبة ܘܡܥܕ̈ܬܐ وشباب، ܦܠܛܚܘܐ بحملات توعية، ܢܫܪܚܘܐ منشورات مثلًا، بوسترات ܟܡܥܠܩܚܘܐ، ܟܡܢܕܦܚܘܐ، ܟܙܪܥܚܘܐ. ܡܒܬܪ ܡܐ ܕܚܨܠ ܐܢܝ أحداث المنطقة ܘܕܕܥܝܪܐ، ܒ2019 ܒܕܝܠܢ ܟܡܫܓܠܚ متطوعين أيضًا، ܙܪܥܠܢ سياج ܝܪܘܩܐ ܚܕܪܘܢ ܒܓܕܝܕܐ، تقريبًا 17000 ܐܝܠܢ̈ܐ. ܡܛܘܠܠܢ فترة ܚܝܠܐ ܪܒܬܐ ܒܓܘܗ وبدون ܡܐ ܕܫܩܠܚ ܚܕ ܡܢܕܝ أو ܕܒܥܚ مبلغ مادي مثلًا من جهات معينة. ܫܥܝܪܝ بصراحة ܒܓ̰ܗܘܐ، لكن ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ ܝܠܗ ܓ̰ܘ ܐܡܬ ܕܚܙܢ ܚܕܪܢ ܚܕܪܘܢ حزام ܐܢܐ بسيارة أو ܟܪܚܫܢ ܪܚܫܐ، ܚܙܢ ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܬܝܪ̈ܐ ܗܘܠܗܐ نتائج إيجابية. ܚܕ ܡܢܝܗܝ أيضًا ܐܕܐ متحف، ܐܕܐ متحف ܕܝܘܚ ܒܓܘܗ ܐܚܢܝ. ܐܢܐ ܚܡܫ ܫܢ̈ܐ ܐܚܢܝ ܦܬܝܚܗ بتطوع، ܡܢܕܝ ܚܬܝܪܐ ܟܡܚܙܢܗ، ܗܘܠܗ جهود. أيضًا ܡܫܓ̰ܥܠܢ شباب، ܠܝܘܢ بس ܐܢܐ ܒܕܝܠܝ بفرد ܚܕ، لكن ܡܐܬܝܪܝ المجتمع. ܟܠ ܐܢܝ شباب ܕܝܢܐ مجتمع ܟܡܝܒܢ ܓ̰ܡܥܝ ܚܕ ܚܕ، ܘܕܡܫܓܠܝ ܡܢܢ. وأيضًا ܗܘܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ إيجابيات ونتائج إيجابية ܟܚܙܚ ܓ̰ܘ، لو بوسائل الإعلام، بأرض الواقع، ܘܕܒܓܕܝܕܐ ܘܕܡܬܐ ܕܝܕܢ ܕܟܠ عراق. أكيد، ܚܝܝܬܘܢ ܡܝܩܪܐ ܪܝܦܢ ܥܠ ܕܐܢ ܫܘܠܢ̈ܐ ܩܡ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܐ، ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܡܢ ܚܘܒܘܟܘܢ ܩܐ ܕܘܟܬܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܐ ܒܓܕܝܕܐ بصورة عامة، ܥܒܕܠܘܟܘܢ ܐܢ ܫܘܠܢ̈ܐ. ܡܨܚ ܗܡܙܡܚ ܕܘܪܐ ܕܒܝܬܘܬܐ، ܕܘܪܐ ܕ أسرة، عائلة، ܘܕܘܪܐ ܕܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، جامعات، ܕܐܟܝ ܐܝܬ ܠܗ̇ ܚܕ دور ܟܡܐ ܝܠܗ مهم، ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܥܙܙܝ ܡܢ ܐܕܝ ثقافة تطوع، ܩܐ ܕܗܘܝ، ܫܘܩ ܐܡܪܚ، ܐܝܬ ܠܗ̇ ܚܕ دور ܐܦ ܐܢܝ ܓܘ تشجيع ܠܗܕܟܐ ܫܘܠܢ̈ܐ. أكيد، دائمًا ܟܐܡܪܚ إنه ܐܗܘ ܒܝܬܐ ܐܗܘ المدرسة ܟܝܠܦ ܡܢܗ̇ ܚܕ ܢܫܐ. دائمًا فرد أو شخص ܟܦܠܛ ܡܢ ܒܝܬܗ ܗܘܐ متكامل. عايز ܠܗ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܡܟܡܠܝܗܝ مدارس أو جامعات، لكن دور ܒܝܬܐ ܚܝܠܐ ܪܒܐ ܝܠܗ، دور ܕܝܡܐ ܘܒܒܐ ܚܝܠܐ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܡܐ ܗܘ ܙܥܘܪܐ، طفل ܙܥܘܪܐ، ܡܐ ܗܘ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܒܐ ܕܡܠܦܝܠܗ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܡܣܥܕ، ܕܗܘܐ شخص ܕܐܡܪܚ إيجابي بحياته، خاصة ܐܢ ܡܠܦܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ بسيطة، ܘܐܗܘ كلش مهم ܝܠܗ ܘܡܚܬܓ̰ܚܠܗ ܓ̰ܘ ܒܚܝܬܢ. ܐܗܘ ܕܗܘܐ متطوع، ܠܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܓ̰ܘ مادة ܝܠܗ. ܚܝܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܓ̰ܘ ܟܗܘܝ مادة ܘܫܩܠܚ مادة ܡܢܝܗܝ، لكن ܠܐ ܟܫܥܪܚ ܒܐܝ مادة قد ما ܐܡܬ ܟܡܫܓܠܚ ܠܗ ܒܦܨܚܘܬܐ ܡܢܕܝ ܪܒܐ. إن كان داخل مدرسة، فأكيد مدرسة ܠܗ̇ دور أيضًا ܚܝܠܐ ܪܒܐ، ܐܗܝ وجامعة، لأنه أكثر أوقات مثلًا ܟܩܕܚ ܥܡ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܘܩܕܚ مثلًا مدرسة. ܬܡܐ ܟܙܝܕܐ ܚܢܘܐ ثقافة، ܦܝܫ ܐܝܬ ܠܗ ܗܡ مجتمع واطلاع ܠܚܝܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. فمدرسة دائمًا ܐܢܐ ܟܡܬܕܟܪܢ، يعني ܝܘܡ ܕܝܢܘܐ بابتدائية، ܟܡܠܦܝܘܠܢ معلمين ܟܐܡܪܝ ܓ̰ܘ ܐܕܐ ܕܪܣ ܝܠܗ، لكن ܡܐ ܦܠܛܝܬܘܢ ܓ̰ܘ خارج مدرسة، ܚܘܠܝܬܘܢ ساحة ܢܕܦܝܬܘܢ، كذا ܢܕܦܝܬܘܢ. ܢܩܠܬ̈ܐ حتى ܟܫܩܠܝܘܠܢ بأوقات الرياضة ܕܡܢܕܦܚܘܐ ܘܙܪܥܚܘܐ ܚܕܟܡܐ ܐܝܠܢ̈ܐ. ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ بصراحة ܐܢܐ ܟܡܫܓ̰ܥܝܠܝ ܚܝܠܐ حتى ܕܗܘܢ ܐܓ̰ܘ ܒܐܕܝ ܕܘܟܬܐ ܕܝܘܢ ܒܓܘܗ̇ ܐܢܐ، ܘܡܦܬܚܪܐ دائمًا. ܚܝܠܐ ܡܢܫ̈ܐ ܢܩܠܬ̈ܐ ܟܐܬܝ ܟܐܡܪܝ إنه OK، ܐܗܬ ܓ̰ܗܘܘܟ ܟܦܠܚܬ مثلًا ببلاش، لكن ܐܢܐ بصراحة ܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ داخل ܕܝܕܝ ܟܫܒܩܠܝ إنه ܟܠ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܙܢܗܝ بإيجابية ܠܐ بسلبية. أيضًا مجتمع ܢܩܠܬ̈ܐ ܟܡܣܥܕ، ܐܡܬ ܕܚܙܬ ܓ̰ܘ ܐܗܬ ܚܒܪܘܟ ܐܪܝܐ ܟܢܘܫܬܐ مثلًا ܟܢܫ شارع، ܐܢ ܚܙܬ ܓ̰ܘ ܚܒܪܘܟ أو ܟܝܠܗ ܟܙܪܥ ܐܝܠܢܐ. فأيضًا مجتمع ܟܐܝܬ ܠܗ دور ܚܝܠܐ ܪܒܐ بصراحة بتشجيع، لأنه ܢܩܠܬ̈ܐ ܟܐܝܬ ܢܫ̈ܐ ܡܢܕܝ ܡܢ ܠܐ ܟܥܒܕ، جزائب ܠܗ إنه ܕܡܫܓܠ، ܩܝ ܐܗܘ ܠܐ ܐܢܐ ܐܝ. فدائمًا مجتمع ܗܡ ܐܝܬ ܠܗ تأثير ܚܝܠܐ ܪܒܐ. فعلًا ܐܕܐ ܡܢܕܝ أكيد ܚܝܠܐ ܚܠܝܐ ܦܝܫ ܝܠܗ، إنه ܩܫܚ ܐܕܝܘܡ ܐܝܬܢ ܐܕܝ ثقافة ܐܢܬܘ موجودة بالأخص ܐܝܩܕ شباب. ܐܕܝܘ ܐܚܢܝ ܒܝܘܡܐ كذا ܐܕܐ جيل الشباب ܝܠܗ، ܘܟܝܕܥܚ ܕܐܘ شاب ܐܘ ܐܝܒܗ ܡܡܛܐ رسالة ܒܝܫ ܚܝܠܐ، ممكن ܐܘ ܐܝܬ ܠܗ فرصة ܒܝܫ ܕ تطوع، ܦܐܕܝܘ ܕܐܟ ܐܚܢܝ ممكن ܡܨܚ ܓܪܣܚ ثقافة التطوع ܓܘ جيل الشباب؟ جيل الشباب ܚܢܘܐ صعب ܝܠܗ بصراحة، خاصة بالوقت الحالي. ܩܡܝܬܐ ممكن ܡܐܝܕܢ ܘܠܐ ܟܗܘܐ ܠܐ ܡܢܕܝ إنه ܟܐܝܬܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܫܡܗ شبيبة ܥܕܬܐ، ܗܘܐ ܠܗ̇ دور ܚܝܠܐ ܪܒܐ بصراحة، خاصة جيل ܕܩܡ ܥܝܫܚܠܗ ܐܚܢܝ، يمكن جيل التسعينات. دائمًا ܟܗܘܚܘܐ متطوعين متطوعين متطوعين. بالوقت الحالي ܠܐ ܟܐܡܪܢ ܕܚܠܨܠܐ ثقافة التطوع، ܒܠܐ ܐܝܬ، لكن شباب ܕܝܕܢ ܓ̰ܘ ܟܒܥܐ أهمية، ܟܒܥܐ دورات ܒܐܕܐ ܡܢܕܝ بصراحة. دغدميرة غبيثة، مدرسة، جامعات مهتمي بهذا موضوع حيل رابا. اجو اي شاب خازخله، ممكن اتله كازينو، ممكن اتله شيخانة، ممكن اتله وسائل التواصل الاجتماعي، مثلا مهتم بش حيل بقوه، كامير انا لين مجبور مثلا زي زارنا كذا مجموعة مئيلانة وانا لين مستفاد مندي، خاصة مجتمع اجوك بي مني انه انا تقيمن تقورن، مكونن عائلة، مكونن اسرتي. فاجواني لك مخلي لخمة دغد كمخ بلشانا. لكن اخني كما يمن بصراحة ان مشغلخله هذا مندي، دائما كامنها انه كثي الفرد والجهوة حاهو داخل ديده. ان كايت له حب هذا مندي، ونشواته احكي له ملبح انه قراخم منطقتح وقراخم بلد ديدح. فدائما خزيت له انه اهو اول خا. حيث حيل الشباب دا نقلاده كميلي اي مندي كايت لهم متحف اخني موجودين، يا خابرا. خاصة مهرجانات دكوذخ، كايث بصراحة بش حيل 25، 30 شباب اخا بصورة طوعية، حتى رابا زورا، انشي، بناثة، كاجب مشغلي لانه خاز انه هذا مندي اتل انتماء له، يعني انه بالاول والتالي كلك مشاغل دا منطقتح ودا بلد ديدح. ثانيا هذا موروث ديدح له. ثانيا اجو كان يلك زارة ايلانا، دك بزارة له دا منطقتح، جمالية دبيثح، تايث خبوخة بسيمة باي منطقة، تايث تقاضي التلوث مثلا، دلايث احتباس حراري، بدماغ كلاني منديانة ايجابية كمفاكر بقوها. كاثية دائما ست ذات الشخص او رخموثح دا هذا مندي. ربصباية، بخلدة ماصخ همزمخ التحديات تكالي درق الشباب اديوم؟ دخي ماصي ان تحديات مكليلها مندي مشاركة، ين مشاركة تطوعية ديها؟ تحديات، اي مندي كمشغلخ له بمجتمع او اي مندي كوذخله دائما اتله جانب ايجابي وجانب سلبي. دام حكينا خب جانب الايجابي، بدعي فخنا وجانب السلبي لانه انا بعيدين عن اني سوالف بصراحة. جانب الايجابي انه العمل التطوعي كيول شعور دا فرد انه منتمي لهذا مجتمع ايله. اجو مد مشاغلنا انا اي شولا بتطوع بدون مقابل، كاذا خا مندي كمشاجع لي انا وبابي وامي وغيري وغيري انه دمشغلي هذا شولا. حتى انا انه شخصيا ابي ناقلني الاجيال خنه، ان كان معلم او ان كان ناشط مدني بمجتمع ما او ان كان صاحب فكرة ما. اني كلها دائما كمشجع الشباب تاوي شباب واعين بمجتمع، كياذا ميله قيمة التطوع، دخ مشاغل، دخ مستهلك يعني طاقات شبابية، وكيول طاقة بصراحة. يعني أعمال تطوعية دائمًا كيول نشاط، كايب بجهو ضروشة خنا، ولكن كيوي خمنديانة إيجابية. مندي السلبي ديدح، خازخ إنه حيل مجهات، إن كمخ منظمات مجتمع مدني أو جهات خنة، إن كاوي حكومية أو غير حكومية، مستغلي هذا شاب في سبيل دمشغليله بعمل تطوعي، وهو مقابل احكي لك مستلم خا أجر مادي. لكن اجوك مشاغل هذا شباب ودغدي كما مستغل طاقته في سبيل انه العمل التطوعي، وعمل التطوعي دا بلدته ودا منطقته، لكن اهو بالمقابل كلك شاقل خا مندي حيل رابا، كلي كمخ انه كبايش مخ انه استغلال الشخص. فموضوع العمل التطوعي بصراحة ليه الاستغلال. دائمًا باني مناطق خن وبدول خن الأوروبية خازخ له انه خا مندي ختيرة ورابا بدون اجر مادي. لذلك خازخ انه بعض المنظمات حيل مهتمي بهذا مندي وكمداري هذا مندي. دائمًا كاميرو اخني مثلًا اتلن ورشة بتعليم، اتلن زراعة كذا إيلانا، اخني متطوعين يتو. فايثي جانب مندي سلبي منح بصراحة، وايثي ايجابي منح. وتروثني هنك بعد اخكم حاكخ منها قبيها مواضيع حيل رابا، لكن انا مختصرني خو خا مندي زورا. انت والبسيمة، اكيد حق بيدك، يعني مخازخ لاخني حق بيدوخ. بما انه اتي يعني تخيرخ انه منظمات، انا دوك بان كذا ميلي دعم دا هذا ثقافة التطوع، ما ايمن ممكن او ان اتلي بش مسؤولية حتى هو داعم دخدلخو انه مثلًا منظمات، ممكن مؤسسات حكومية، ايمن ممكن ثيلي وسمخلي مناخن، ميرا انا بسمخن مناخن، انا ببيشن بخاصاخن، انا بدعمناخن دائمًا؟ كاثخ الجانب الحكومي، بصراحة نوعًا ما انه ليث اي دعم منح، ولغزيلن تشو مندي منح بصراحة. ان كاو موضوع ديخم شغله حقني اللي هو المتحف او بيثا عتيقا، وان كاو في موضوع انه دزرقلن ايلاني ودمنظفلن وكذا، الا مندي بسيط مثلًا كموفري، وانا كان كاخو مشغل اخو مثلًا بزراعة دايلاني، ممكن بلدية كموفراوه مثلًا اروشياثة، كموفراوه ابرة حديقة، كموفراوه منديانة بسيطة. لكن الدور الرابا يمكن منظمات كمشقليله، خاصة كمخازخ لاذا مندي مباثر ما دديرا المناطق ديدا، قم حيل منظمات بش كمشغلي شباب في سبيل انه مضئري هذه منطقة الروخة حوتيوي لغذا، تقيمة لأقلاثه عدمه. بالفترة الأخيرة هم غزيلا انه حصل لي تلكؤ، لكن اغلب ناشد مشغلها ودي مضرها ودي مشغلها بشباب منظمات. لذلك منظمات بصراحة انه ولا دور رابا، ولحد هذه اللحظة اذا منظمات حيل كمشغلي وكايت دور رابا، كمشجعي شباب انه دمشغلي بمنطقة. واكيد ان كاوي اذا مندي باخذ قيسخلي، فقيسخلي بجانب حيل رابا باش، وكمخازخلي اخني دا اجو ببغديدا وكعيشخلي ببغديدا. كل اني مندياني دك موذيلها يمكن مجانية ولا هو بدون مادة، لكن كعكسها حيل منديانة بصراحة. وانا شخصيا كامنخ، انا وخكما شباب هل دها دائما كمذكرخ وقخكخ، وذلن كذا مندي، زرعلن كذا مندي، لكن اجو كخازخ للأرى بصراحة مخ إيلانا، مخ بذرة دكزرتله وبعدين نطرتله كريا ثمرة اخترته. فاجو ان خازخ اجو دائما مدخيرخ وخازخ، قخكخ، دائما خيرخ بصور، خا منديانة اختير وذلن بصراحة. وبغداد حيل بصخة. أكيد، وهل دها مستعدين انه دكايث منديانة تطوعية اكيد مشاركة. اكيد، خيا گانوخن، وبخيلا دآلها خزيتون بش سنيتا وبش دعم گو مستقبل، گو بلخانة خينة. بقاري إيلي: داخي ماصيتون أوذيتون تدريب ين شوق أمرخ تنظيم قا دأن أعمال تطوعية دأوذيتولو؟ كما ايلة مهمة تنظيم اديا قد ماطيتون للهدف؟ اكيد اي دكثا كايبة قانون، واي دكثا كايبة امور، كمي لوجستية او امور بأرض الواقع. اجو انا اذا شاب من ماثيني، فاكيد لك ساير دمرا نفسيتح من بداية يعني. انا ماثين شاب ودائما كامني مثلا، اتلي اذي كذا كمية من إيلاني هاخا زرخة، فاكيد زحمة اذي يعني من تخازة انه كل اني. اما ان كون مرتبا انا وكايتلي مجموعة من شباب، كايتلي مجموعة من ايالي ومناثة ورابي وزوري، وكما حتى رجال دين منن، ممكن معلمين ديدح مدارس كاون مثيها، وكاون رسيمة غدا خطة اخترتها انه اتلي اني مجموعة من إيلاني اجو دارينيها بادي ارى. اكيد حاصلي لي تشجيع، حاصلي لي خا مندي قيل انه اذا خا قانون قراقش له. اما جمن ماثن شخص انا تايبي دمشاغلني، واول ما تخازي كل اذي كمية مشولة، فاكيد حاصل لي هبوط، يعني نفسيتيح او معنوياتيح قهبطي. فدائما كل اني ثقافة تطوع وشولا دادا كمخل تطوع، كبيلة خا مندي، كبيلة خا تنسيق، كبيلة تزرت بلب اذا شخص او بالشخص المتطوع تنيثا اخترته. نقلاثة كماثت دا شباب، نقلاثة يمكن ببرسمتا اخترته اذا شاب كاثي وكمشاغل بتيولو حيل موقتح، وممكن لازال لبيثا بايش منه. فتنيثا اخترتها بصراحة، وأنظمة اختير تاو درية بحياته، أو خطة درسمتلها دا اذا مندي، دائما كيوا منديانة دلقامة حيلة، وكشوقا، كزرا بأرض الواقع حيل منديانة إيجابية. نعم. زين، اديو بخ كذخ ممكن، اخني كذخ ثقافة تطوع كبالة دعم، لا بس انه دعم مثلا من مؤسسات حكومية او مثلا من منظمات، اديو كبالة دعم من وسائل الاعلام، ممكن من مواقع التواصل الاجتماعي. اديو كما ايلة اني مهمة لاديو حتى انه ممكن ماصي دعميلوخون بالزودة، حتى ممطي رسالتوخون بالزودة يعني بش حيلة؟ أكيد، خازخ أخني أنه رسالة تطوع مفتقرة لاذا مندي، خاصة دعم المادي. حيل منديانة نقلاثة كبيت دأودت، لكن دغد كامي خا كاوي سميخة وجميدة بدكثح بسبب أنه دعم المادي أو نقص الدعم المادي. المادة بصراحة حيل ضرورية لكل مندي دأودتله بحياة، وأهي لا أساس دمندي دقراخش أو أي شولا دراخش. اخني يعني ما فينا قايسنا الا اخني، اخ كشباب دينا كمشغلي متطوعين تقريبا بمتحف من 2020 دبثخلن اذا بيثا عتق، ولحد اهي لحظة لا غزيلن تشخا حكومة، منظمات المجتمع المدني دعمي اذا مندي. مع ذلك، مثلا حيل برامج وذلن، ممطيلن قالن عبر وسائل التواصل الاجتماعي، اتلن حيل صفحات كنشرخ ليها انه اجو اتلن مهرجان، محتاجة سمختخو منن، اجو اتلن مثلا ترتيب ببيثا، لانه كيتو بيثا عتيقة ديخويذ احمد حفا، فاجو مثلا باخا مبلغ مادي دمرتبخ. لكن بصراحة دغد كامي لا خازخ نثيثتك شما اذا مندي. اجو كمفتقرخ للحكومة دمسيمة بالح لاني شباب، خاصة لاني شباب دينا كمشغلي بشولا دروشة وبجهوه، ودمقدمي خا مندي دا منطقة. بالأول والتالي اجو انا متحف مثلا ليلي بس دريفان، ولا ايلي دشباب، ولا ايلي دمنطقة نفسها. لا، ايلي دا كل علمة ودا كل عراق ودا كل شخص دآثي وخازي اذا مندي. فاجو المفروض انا كين كمساهمن او كين دري ايدي بيد حكومة، منطن تراث، منطن خا مندي شبيرة دا سواح. ثانيا اجو كين كمشجع سياحة انا داخل بغديدا وداخل العراق. فقيلة انه انا، كمنظمات او كحكومة، ان كو محلية وان كو الحكومة العراقية، قيلة كدعما اذا شاب، قيلة كياوا. حق بيدخ، بس اخني خناوة بخ مركزخ بش حيلة انه انا فكري، يعني سؤالي يمكن لا فهمتلي حيلة، انه انا بان امن ادو اخني كذخ انه تأثير مواقع التواصل الاجتماعي كيلا بشتا حيلة. يعني ممكن اخني اي مندي، مثلا اي حادثة او اي مندي بخ ممطخلي، ممكن ملتجيخ لمواقع التواصل الاجتماعي حتى ممطخ رسالة، يعني ممكن اختو من خلال شولاخون، من خلال مندي كيتو مشغليتوله، ايباخون مثلا مصوريتوله مثلا حتى نشريتوله، حتى مثلا ادي ثقافة تطوع حتى نشرا بش حيلة دا كلي شباب، وممكن مشجعي من خلال فيديوهات دي ياخد ممكن اختو مقدميتو للمواقع التواصل الاجتماعي. وبنفس الوقت اخني ادو كون دورن كاعلام اخني دمسلطخ ضوء بش حيلة بود اذا مندي حتى انتشرخ اذي ثقافة. فادو انا اذا مندي كنك مركزا بالذات، اذا سؤالي انه مواقع التواصل الاجتماعي واعلام بنفس الوقت كما ايلة مهمة بگو انتشار ثقافة التطوع كشباب بالزودة؟ أكيد وسائل التواصل الاجتماعي بصراحة وإعلام أهو اتله دور رابا حيل بزراعة داي ثقافة بمجتمع. لأنه أجو كذخ اخني أي مندي دأودخله ان كوتل على أرض الواقع لك ماثا نتيجة، لكن أجو أنا كان وذلي خا مندي وكمناشرني لوسائل التواصل الاجتماعي أكيد إذا علما حيل رابا كمفارج لوسائل التواصل الاجتماعي، وإيما منن لبش ليه موبايل أو تري ببيثا، وكايت له أحداث ده حاصلة كلها كاوي بجيبح لحظة بلحظة. فأجو أي شولا دأودت له إن نشرت له لوسائل التواصل الاجتماعي ماذ خا مندي حيل رابا إيجابي. أيضًا إعلام إتله دور حيل رابا بصراحة، وأخني قم قيسخ له برجوع المناطق ديدن، قاعد يغزيلن إنه إعلام انقل خا مندي إيجابي بديه ناشي كمشجعي داري دمشغلي. حيل بوقت أخني مشغل وأنا، لكن كخ بديلن مندي بسيط بأربع خمس أشخاص، لكن في أشخاص حيل بوقت أمرانا أجو ثيلي دمشاغلنا معانيخو، لأنه أنا غزيلي من خلال التواصل الاجتماعي ووسائل التواصل الاجتماعي. كتو كمشغليتو، أنا كاجب لي معانيخو دارن إيدي بيدخو. فغزي ما قد إتله مواقع التواصل الاجتماعي وإعلام تأثير حيل رابا، لأن منديانة دكشوقي لدخا دكمشجعي له دمشاغل، وتاو خا من داني شباب تايب دمنطق خا مندي بمستقبل دا منطقة تحد دا أثرة ديدة. رابا دوست، أكيد ميقرا ريفان، يعني خا تبقت رابا سودانتا إلى منه خو عندنا معلومات. رسالة ديوخ مودي مخبة هوية قا كل خزيانا مخبة، وخصوصًا قا عليمة، قا شباب، قا تمشركي، قا تمشجعخ لها بوش زودة، مخت إيلة أو محور تخلقتن قا إديوم، مشجعخ شباب قا تهاوي لها بوش خبة قا عمل تطوعي. أكيد رسالتي دا شباب بسيطة لا حيلة، خاصة لأي مندي صعب ببداية. حيلة كنا شقيلة عن ثقافة التطوع أنه خا مندي سلبي له، خاصة الجيل دي يخكم خاجة غداها بقاوح. ثقافة التطوع هو خا مندي حيل بسيمة له، عدما دعيشت له أهي تم خورواثة وخم مجتمع ديدوخ. أولًا كشاوق لخ منفتحة لمجتمع بش رابا، كشاوق لخ تايت لخ خا خورواثة بش رابا. كشاوق لخ أجو أهي تركت بصمة. أخني كذا خد خا إتلا بصمة. فأجو أنا بدعيفن بصمتي، كم تغدك ما منيخو إنه مدك فيتن أجو خازن هذا مندي دكماوذني، وذكريات دكماوذني هي. أجو أهي تكايت لخ بصمة بمجتمع ما. رسالتي غدولخو إنه ليلة كل مندي مادة، ليلة كل مندي بلسة، شوقو أجو أخني تايت لن كشباب، دايمًا كمخ شباب، شباب، وتروك أثر. دري خا مندي بالوخ دماطة تلح. لذلك بعدين متخاص لما باثر فترة كيوي النتائج حيل اختير رابا. شباب ديدن أجو كمحتاجة بصراحة تاوي شباب متطوعين، لأنه طموحين نا، ولذلك التطوع خا مندي حيل رابا لجون قيسخ للأرض الواقع وكايت لن منديانة دارخ بعمق دا شاب. رسالتي أيضًا دا شباب، دا مناثة، دا إيالة، دا جوانقة، ماثتن، بلد ديدن بوقت الحالي محتاجي لن كليلن. محتاجي لن إنه سمخخ من احتا وخذا إيذا. صح هذا مندي بتخاص له صعبة ببداية، لكن بعدين بتيول منديانة حيل رابا، وأكيد شمخ بدغدي كمي بكثويلة بسطور داذي ماثا، بسطور داذا بلد دقم شغل لخو بقاوح. فعلًا، أكيد. اهتم بهذا مندي، شتاويخو خيلانة حيل رابا دا هذا مندي. رابا دوست، فعلًا، أكيد. هاود بسيمة رابا ميقرا ريفان عيسو، مؤسس بث عتقة دبغديدا قا يرتوثا. بسيمة رابا لداية تبقتا. شكرًا خلوخ حيلي أكيد، وحيل خ بصيخة منن، وشكرًا لداني مختمري معلوماتي، لا ممكن رسالة قم مدخل لدوقا شباب إنه ممكن خزي إنه تطوع، ثقافة تطوع كما ايلة مهمة. فشكرخ جهوداخون، كل خا إد ممكن أو أي شاب إيبه مشارك وأوذ هذه ثقافة تطوع، ممكن مشارك لدى كل ناشا ومندي أكيد رابا إنقايا لي. خزيانا مخبة، أكيد. دلخو. شكرًا لهذا اللقاء اختيرة. بسيمة، ألها مبارخ لخ، مبارخ كل بولخانة أوذيتون لا.